Testing, testing, testing. My name is Julia. I'm going to talk about Cree. It's May 16. Nika-mâmiskôtên ôma nêhiyawêwin mistahi ê-miywâsik niya ohci. Kâ-nêhiyawêhk ê-kî-miyikowisiyahk ka-nêhiyawêyahk mâka êkwa. Wî-ati-âyiman êkwa pakahkam. Osâm mistahi ê-mamâhtâwahk ôma kinêhiyawêwin. Ahpô piko awiyak kâ-mawimoscikêt piko ka-nêhiyawêt. Êkwa êwako anima kîspin êkâ mistahi itêyihtâkwahki ta-pônipayiki. Tânisi êtikwê kê-ati-ispayik ôtê nîkân. Piko ayis kêhtê-ayak wîstawâw ka-sipwêhtêcik. Ahpô êtikwê kanawêyihtâkwan. Kîspin êsa nânitaw isi ka-kî-isi-kanawêyihtamêk êwako. Ka-âhkamêyimoyêk ka-wîcihitoyêk, ka-kakwê-kiskêyihtamêk êkwa ka-kanawêyihtamêk. Osâm ani ohci ê-mamâhtâwahk. Kôhtâwînaw ê-kî-miyikoyahk nêhiyawêwin. Kîspin ê-nêhiyawimototawâyahk êtikwê mitoni mîna kinisitohtâkonaw mîna kinisitohtâsonaw tânisi ê-itwêyahk. Kâ-âkayâsîmohk pîtos, mîna miywâsin môniyâw ê-pîkiskwâtiht ê-âpacihtâhk. Êkwa kôsisim mîna ê-pîkiskwâtat ê-miywâsik. Ê-nanâskomoyan tahto-kîsikâw ê-nêhiyawêyan. Êkwa kôsisimak, môy kimiyo-pîkiskwâtâwak, môy kika-kâkîcihâwak ohci êwako anima. Êkwa iyisâc kâ-kâkîcihacik, kâ-nêhiyawêhk anima, piko ka-kitimâkêyimacik. Nanâtohk isi miyo-âpatan ôma nêhiyawêwin. Êkosi niya mistahi nikihcêyihtên. Mitoni kakwê-âhkamêyimok. Kakwê-kanawêyihtamok iyikohk ê-isi-kaskihtâyêk, mistahi ê-mamâhtâwahk osâm. Mistahi êwako anima pêyak, ahpô pêyak pîkiskwêwin. Âsay kipimâcihikon, kipimâciskâkon. Kinâtawiskâkon mîna. Êkwa mîna miywâsin nîso pîkiskwêwina ê-kiskêyihtamihk, kâ-nêhiyawêhk êkwa kâ-âkayâsîmohk. Êkoni mîna miywâsinwa. Mîna miywâsin âkayâsîmowin ê-pîkiskwâtiht ayis môniyâw. Êkota isi êkwa isîhcikêwin êwako anima, êkota môniyâw piko ka-isi-pîkiskwêmacik êkota. Êkota mîna miywâsin kâ-pimi-âkayâsîmohk. Mâka ayiwâk ê-miywâsik kâ-nêhiyawêhk. Ahpô piko kâ-nowâtohk kî-nisitohtâtohk. Mîna kâ-âtayôhkêhk kayâs mitoni kî-nisitohtamihk. Ahpô kayâs mâna nikâwîs nikî-nêhiyawi- ayamihtamâk manitowi-masinahikan, êwako mîna mâna mitoni nikî-nisitohtên. Osâm mistahi ê-miywâsik kâ-nêhiyawêyahk. Êkwa mîna aya, wâhyaw mîna êwako anima itohtêmakan mîna. Êkwa mîna mihcêtwâw kesengau kwe ê-mâmawi-ayamihâhk. Êkota mîna mihcêt nchimuho. Êkâya kâ-nêhiyawi-ayamihât. Ahpô ôma kâ-akimihcik ayamihêminak êkota mîna namâwiyak, namâwiyak ka-kî-nîkânîstamawât. Kâ-ayamihât kahkiyaw êkoni ayamihâwina. Êkota mîna kahkiyaw mâka êkoni kitâpacihtânaw. Osâm namâwiyak kîkway êtikwê, osâm ê-wista sigi êtikwê ahpô. Êwako nitayamihâwininân mistahi nîyanân. Kâ-kêhtê-ayiwiyâhk mua temanam mitoni kakwê-pîkiskwâtânânak oskâyak. Mâka namôy nikî- mîna. Mitoni kwayask nikî-itwânân kâ-âkayâsîmoyâhk osâm ê-mâh-mâski-âkayâsîmoyâhk. Pêyakwan êtikwê mîna kâ-âkayâsîmot ayisiyiniw êwako mîna ê-mâh-mâski-nêhiyawêt. Mâka kêyiwêhk mâna nisitohtâtonâniwan. Êkwa mîna kîspin nânitaw ka-kî-isi- wî-kakwê-isi-wîcihihcik kahkiyaw êkonik. Isko ê-isi-kaskihtâcik ka-nêhiyawimototawâcik anihi, êkonik ka-wîcihâcik nawac. Kîpa ka-kiskêyihtahk ê-apisîsisicik. Môy wîhkâc ka-wanikiskisiwak pêkâc ê-pîkiskwâtâcik kâkikê. Oyôsisimimâwak ôki êkonik osâm mistahi wanihtâwak. Tânisi êtikwê mâka ôtê nîkân ôma. Ê-kî-miyikoyahk kôhtâwînaw. Êwako anima kîkway ê-miywâsik. Ka-kakwê-wîcihitohk êtikwê piko. Êwako anima mîna miywâsin. Kâ-kakêskimâwasoyan êwako anima ohci. Kâ-kâkîcihâwasoyan êwako anima ohci. Êkosi. Kâ-miywâsik. Ka-miciminamihk êwako anima. Kâ-nêhiyawêhk. Mistahi nimiywêyihtên ê-kiskinohamâkosit oskâya. Mîna nimiywêyihtamawâw ayisiyiniw kâ-kiskinohamâkêt. Êkâ ka-kî-isi- mâka kihtimêyihtahk. Êkâ ka-kihtimêyihtamihk kîkway, êwako anima kîkway. Ka-kakwê-miciminamahk êwako anima. Ê-takahkihtâkosicik mâna awâsisak kâ-nêhiyawêcik kâ-pîkiskwêcik. Tapsis ka umin. Êkwa mîna. Êkwa mîna aya, kakwê-âhkamêyimoyahk kâkikê. Tânisi êtikwê ayiwâk ka-kî-isi-pîkiskwâtamân. Tânisi êtikwê ayiwâk ka-kî-isi-mamihcihtamân. Iyikohk anima nêhiyawêwin mistahi nikihcêyihtên. Mîna mistahi nitâpacihikon. Ahpô kâ-kaskêyihtamihk ê-pa-pîkiskwâtat kôhtâwînaw ê-na-nêhiyawimototawat, mwêhci ayiwâk êkotê ê-môsihtâyan. Osâm êtikwê ê-nisitohtâsoyan. Osâm êtikwê mîna ê-kî-sawêyimisk kâ-nêhiyawêyan. Kâ-nêhiyawi-kâkîsimoyan mîna kâ-nêhiyawi-ayamihâyan. Piko isi kâ-isi-âpacihtâyan. Mâka môy êtikwê mistahi ayiwâk, ka-kî-ayiwâk, ka-kî-mâmiskôtamân ê-mamihcihtamân. Êwako anima nîsta o kuit isi êkotê kâ-kiskinohamâkosit. Ahpô êtikwê wîsta ê-âhkamêyimot. Iyikohk ê-isi-kakwê-kiskêyihtahk nêhiyawêwin. Mâka mistahi ê-mihtâtamân nîsta êkâ misakâmê ê-nêhiyawêcik, âtiht ê-nêhiyawêcik, piko âtiht ê-âkayâsîmocik. Êkosi êtikwê, môy ayiwâk, êkota isko. Hay hay.